Aleluya. Vii nta tuku Stonchuxi tsi ni kii vichi, ña kuu ña vichi kui domingo tuku tono ntii ni kii lu yo, kii vichi cha yo kuntakani tuku iin tu'un lu, tu'un Stonchuxi tono nuu ntisanti tu kue na kuni ta'vi ini kuchaso'o tu'un yo, cha ña kuu sa'an lu mee ko, ña kuu sa'an ñuu savi, cha Stonchuxi chika va'a ntisanti tu kue ni ya. Tatu tiin kue ni iin tiempo lu na koo ko tsi ni kii vichi ra na ntakani xoo tu'un lu yo, cha tono ta savi ntisanti tu kue ni tsi kue na kuu kui kii vichi kunchee kue ni tu'un yo, cha tu'un lu yo ra kuntoo tuku yo, cha tuku kunchee tuku kue ni ya inka kii tuku, ra tu va'a tu'un yo nuu kue ni ra kuu stucha kue ni ña nuu kue nuu kue amigo kue ni, tokua na tsaa tu'un lu yo nuu kue na ka'an sa'an ko, vari tono ña ñoo ra sa'a iin tuchi lu tono ña ntasia ña sa'an ko, cha kue kuni kachi ña tono nti'i tu'un lu yo ra kuu ini na cho, sa ni kua'a kue tu'un lu yo ra nchichi kutu'i, kue kuu ka sa'a tuku ko ña tsi sa'an lu mee ko, yee kue sa'an lu yo ra tsa ntuñu'u kue sa'an yata kue yo. Cha ta ni mancha nuu tsaa yu kutuni ini yu ika ni kua kuu ntakani tuku tu'un lu yo sa'an ko, cha ñoo ni kuu ña kusii ini yu tono sa'a cha ña tu nchi iin kue ni kuu ta'vi ini kue ni stucha kue ni tu'un lu yo, cha Stonchuxi chinchee chitu kue ni tono nuu yee nuu ñayivi lu yo na cho, vari tono tu'un lu yo tu'un va'a vi, ta savi Stonchuxi tono ña sa'a nuu ya koo nuu ñayivi yo ra va'a ini ya tsion tono nkuu ña nkuu ka cho tono ña yu'a ini ya tono nsa'a mee ya tu'un yo tokua kuu sa'a ko kutuni noo tu'un yo, vari ña kachi tu'un yo ña taki nsa'a ya tono ntakani tu'un yo nuu libro ña ni kuu ka ña kuu ña kua 2 ka, ika tatu na kava ra kachi ña mee Stonchuxi kuu ya nsa'a nuu kue chaa apóstol ka kutu'va kue ra ka'an ra sa'an kue na inka ñuu, cha nchi tsa'a kuu ña na cho, tsa'a ña kuni Stonchuxi ña tsaa tu'un ya nuu ñuu kue ta sa'an ta sa'an na, tsa'a ña kuu ña sa'a mee ya saan. Cha sa ni kiku tuku mee ko tono kii vichi na cho ña kuu ka'an sa'an ko. Cha na tsaa tu'un yo nuu kue na ta'an tono tsi sa'an mee ko na cho. Cha ra tu kue na va'a ka'vi tuku, kue na tsini tuku letra na cho, cha kutuni ini va'a tuku na, cha ta sa'a Stonchuxi ña ka kua kuu na. Ña kuu na kua na kuntaa ini na tu'un yo, cha na ña na kuchaso'o ko tu'un lu yo sa'an mee ko. Cha ta ntsinu ntsichaso'o ko sa'an mee ko ra na ka'vi tuku xoo lu tono ña sa'an chila lu ja ra na kutuni noo. Cha Stonchuxi koo tsi ntisanti tu kue ni tono tsi ni kii vichi ra Stonchuxi inka tsion, ra na chika yu tu'un lu yo kuchaso'o ko. Mateo capítulo 5. Jesús sna'a ya tsa'a tu'un ña ntsaki Stonchuxi. Ma kuu ka'an ko yu ña vatsi sna'a tu'un ña ntsaki Stonchuxi ni tu'un ña nchaa kue chaa ntsika yu'u nuu ya. Kue vatsi ña sna'a tu'un ya, vatsi takua na kuntai. Vari ña ntaa ka'an yu ña ini yee antivi tsi ñuu ncha'i, ni iin kua tu'un ma nai nuu tu'un ya, vasu ña lulu ka kui, mancha na kuntaa nti'a. Tsa'a ña tatu nchi iin na kue kantsitsa iin tu'un yo, vasu kui tu'un ña lulu ka, cha ni kue sna'a na ña nuu kue nivi, cha kue ka'nu kunkuu na nuu kuntsa'nu Stonchuxi. Cha kue na kantsitsa cha sna'a na tu'un ya, cha kunkuu na nivi ka'nu kuu nuu kuntsa'nu ya. Cha kachi yu nuu ko yu ña tatu ma sa'a ka ko yu nchee ña sa'a ko yu ña ntaa ka nuu Stonchuxi su sa'a kue skuleru ley tsi kue chaa fariseo, ma kunkaa ko yu ma'i kue nivi na kuntsa'nu ya nuu. Sua ka'an tu'un lu yo sa'an ko, cha tatu na ka'vi ña tono ña kuu sa'an lu mee ko. Cha kachi tu'un yo saan tono ña kacha ña ka'vi nuu tutu chaa Mateo capítulo 5, versículo 17 ra kachi tu'un yo saan. Ña kuu ña kancha iin tono tu'un yo na cho ña Jesús cumple la ley de los profetas. No penséis que he venido para abolir la ley o los profetas. No he venido para abolir, sino para cumplir. Porque en verdad os digo que hasta que pase el cielo y la tierra, no se perderá ni la letra más pequeña, ni una tilde de la ley, hasta que toda se cumpla. Cualquiera, pues, que se anule uno solo de estos mandamientos, aun de los más pequeños, y así los enseñe a otro, será llamado muy pequeño en el reino de los cielos. Pero cualquiera que los guarde y los enseñe, este será llamado grande en el reino de los cielos. Porque os digo que si vuestra justicia no supera la de los escribas y fariseos, no entraréis en el reino de los cielos. Sua ka'an tu'un yo sa'an chila. Cha vichi ra ña ntakatu'un ko saan kuu ña nuu va'a ni ka'an Tata Jesús saan, vari ñoo ra tu'un mee ya vi, tu'un mee Tata Jesús tono ta kee ntsikanuu ya tsi kue ña 12 kue chaa, chaa satu'va ya, kee ntsikanuu ya nuu ñuu ncha'i yo. Cha ni ka'an ya tu'un yo. Cha vichi ra ña ntakatu'un ko nuu va'a ka'an tu'un yo saan, nchi tsa'a kua ka'an ya tu'un yo saan. Cha tono kachi ña kuu kua 17 yo nuu tutu chaa Mateo ña kuu kua 5 yo. Cha ra inka ña kuu kua 17 lu yo kachi ña: Ma kuu ka'an ko yu saan ña vatsi tokua xita a sna'a kue tu'un ña ni ka'an kue chaa yata yu'u nuu Stonchuxi. Kue vatsi tokua xita ña, vatsi tokua kantsitsa nti'i ña ka'an tu'un yo. Kachi ya. Cha tono vichi ra nuva kaꞌan to̱ꞌon yo sa̱n na cho. Nu ña yivi yo tono ña cha soꞌo ko. Tono vichi, tiempo vichi ra yekua me so kue cha ntakani to̱ꞌon yo. Cha yenu tsini soꞌo ko kaꞌan kue ra. Ñoꞌo ra tsani ndoyi chisa ta tsani kuncha i ko, ko kachuin. Cha tani ñoꞌo kuña va. Tono kaꞌan kue ra na cho. Cha yoꞌo ra kachi me Tata Jesús ña kue ni kitsi ya. Tokua xita ya kue to̱ꞌon stonchux. Ña ni kaꞌan kue cha ni kaꞌan yuꞌu nu stonchux. Kue vatsi ya ña xita ya ña. Vatsi ya ña tokua sketa ya. Kantsitsa ya ntiꞌi to̱ꞌon yo. Vari iña ntara kachi yu sua. Mancha nayaꞌa antivi yo tsi ñuꞌun cheꞌe yo. Cha mantuñuꞌu ni in to̱ꞌon ña kaꞌancha yo. Vasu ni sa kua kaña lu ña ku to̱ꞌon stonchux ka. Cha tsiniñuꞌu ña keta ntiꞌa kachi ya. Nchi kutuni nu to̱ꞌon yo. Ntisa nti to̱ꞌon ña ni kachi me stonchux ña kunko nu ña yivi yo. Kui kue ña tsani ku, kui ña ncha ku. Ku kue to̱ꞌon yo ña kantsitsa me ko tokua ntatsa ko nu ya in ki. Chi so ka to̱ꞌon vi ni ka ña ni kaꞌan me ya. Cha mancha keta ntiꞌi yo. Mancha sa̱n, sa sa̱n na keta ni kachi ya. Cha kachi ña ku kua 19 yo. Tatu nchi in kue ni na xita to̱ꞌon ña ntakaꞌancha stonchux chun. Vasu ni sa kua kaña lulu vi. Cha ra sa̱n kasnaꞌa koyu nu inka na. Cha kungunani koyu in na luka nu kuntsaꞌnu stonchux nu antivi. Cha tatu nchi in koyu na chika vaꞌi, cha ra kasnaꞌa koyu nu na, cha ra kungunani koyu in na kaꞌnu ku nu kuntsaꞌnu stonchux nu antivi. Vari kachi yu sua. Tatu saꞌa koyu ña vaꞌa. Cha mantsinu koyu saꞌa koyu vaꞌa ka su tono kue cha tsakincha, a kue cha fariseo ka, cha mangu ntivi koyu nu kuntsaꞌnu stonchux nu antivi, kachi tu. Tono ña kachi ya yo, kachi ya kuan tatu nchi in yo na xita to̱ꞌon yo. Tatu na kacho sa, ñoꞌo ra kuentu tayu, ñoꞌo kuan tu taka yo, ñoꞌo kuentu taka, ñoꞌo tu taka yo. Katsi ko nchi kunu ta ino ntakano. Cha ra nu tsatu xe ka ra mantakano ña. Cha yo ra nchi ku ña sa yo. To̱ꞌon yo ra kua ino kue, ntisa nti tu kue tono kue. Cha ntakatsi stonchux ntakani to̱ꞌon yo. Tono kikumi ni na cho, tatu kua ni ntakani ni to̱ꞌon yo ra kunta ini ni xivi. Cha ntakani ni tono kai vasu tsatu kue. Vasu nchuꞌa kua to̱ꞌon yo, vari sani ye to̱ꞌon yo ra tono nchuꞌa kue na cho vari. Takana to̱ꞌon yo no ra tutsi ino. Tono kue vaꞌa kitsa to̱ꞌon yo no. Cha kosa ni sa kua tsatu kue. Ña sa kua na kutuni no ña. Vari ña vaꞌa me ko vi. Cha ra tu na kacho sa, kue kuni yu kaꞌan yu to̱ꞌon ña tsatu xe kua yo nu kue na yo. Vari tatu ko ra yu na. Kontakani nu vita, nu vita, nu vita, nu vaꞌa ka yo, nu vaꞌa ka yo, na ntakani nu na. Tokua ma yu na. Nchi ku ña sa ka, ña sa ku ña xita ko to̱ꞌon yo. Ña tsini uxna yo ra kue xna ña xita ko ña. Cha tu nchi na unga chi sa, cha nu va kuenta kani ni o. Cha ra na kacho sa, kue tsiniñuꞌu xe ka ntakani ña. Xita ko to̱ꞌon yo. Tatu sa na sa, cha kungu kuko in ña lu xe ka nu kuntsaꞌnu stonchux nu antivi kachi tu. Cha tatu nchi in yo na chika va to̱ꞌon yo ra snaꞌa ña nu kue na. Cha ra kungu ko in nivi na kaꞌnu ku nu kuntsaꞌnu stonchux kachi tu, nu antivi. Vari tatu mantsinu ko sa ña vaꞌa ka su tono ntsi sa kue cha ntsi tsakincha ta tiempo yata, a tono ntsi sa kue cha ku kue grupo fariseo ka. Tatu mangu ka sa vaꞌa ka su kue cha ka. Cha nu va na cho. Ta tiempo ntsikanu Tata Jesús. Cha ntsio kue cha ntsi tsakincha kue tutu ña to̱ꞌon, kue cha kue escriba. Cha sa'a ni ntsio kue cha ku grupo fariseo. Kue cha ka ra, kue cha cho kue ra ku ña ntsi sa kue ra, ntsi kavi kue ra tu'un yo, ntsi kutuni ini kue ra. So ña kue ni ntsi kutuni ini kue ra. Ntsi kutuni ini nta kue ra ni xika. Te tundo'o ntsio kue ra ku ña kue ni ntsi sa kue ra ña tu'va kue ra. Tono kii ku mee, tono kii ku inka nivi na kacho. Tatu kuntaa ini na tu'un yo, tsini na tu'un yo. Tsino tu'un yo. Ña ka chi una chika yu mancha mee. Tsino tu'un yo. Cha ra kue sa'a tu'un yo. Kanakava toko ni taka ni cha ku escriba, taka ni cha ku fariseo ka. Cha nu va'a vari kue cha ka ra tsini ra. Te kue ni tsi sa'a ra ña tsini ra. Cha yo ra kachi tata Jesús: Tsiniñu ña sukua'a lu ku ña va'a sa'a ko yu. Va'a ka sa'a ko yu su kue cha. Mancha saan sana kuu ntivi ko yu nu kuntsa'nu Stonchux nu antivi. Cha ra tu ma nka sa'a ko yu saan, cha kunko ko yu tono ka kue cha. Cha nku ntivi ko yu nu kuntsa'nu Stonchux. Ni kachi mee ya. Ño ku tu'un ni kachi mee tata Jesús. Ña mee ya ra ni kitsi ya ni kantsitsa nti'i ya tu'un yo. Inka tu'un na ntaka tu'un toko cha nu va'a ni kantsitsa ya tu'un yo. Ni kantsitsa ya tu'un yo vari tu'un mee ya vi. Mee ya ku Stonchux cha tu'un mee ya vi. Cha na kacho sa tono mee ko ña ko kue nivi na kacho. Tatu iin tu'un ka'an, cha tsiniñu kantsitsa tu'un ka'an yo sana kuni kue ta'an ka ña ko iin tu'un ini vi nta. Cha ra tu na kacho ni ka'an iin tu'un. Cha ra nu ñu ra kue ni sa'a ña ni ka'an yo. Nchi kuni a kachi ña? Ña ra kuni a kachi ña ko iin nivi kuenta. Iin nivi ndaa, iin nivi ndaa saan kacho. Iin nivi sachi kacho. Ña ka ko tatu ka'an iin tu'un ya kue sa'a ña. Cha ña ka ku ña kue kuni Stonchux. Tatu tu'un mee ya vi ntsino tu'un ya, cha ra na ndakano tu'un ya tono kai. Cha ra na ko tuku tu'un, na ko tuku ña tsino yo. Ña ka ku ña chinche yo ku yacho ntatsa nu kuntsa'nu ya ko iin kii. Cha ra tu ma sa'a ña saan, cha ra kanakava tono ntsio kue cha, cha ntsintoyo kii tata Jesús. Tono kachi cha ku escriba tsi cha ku fariseo ra. Kue nivi ka ra su nivi cha cha ni tsi ku nivi ya. Nivi chika ku kue nivi ya. Nivi ntsitsini nti'i kue tu'un yo ku nivi ya. Cha tunto'o ntsio na ku ña tsini na, te ma ntsio na ña tsini na. Ña ka ku tunto'o. Sa'a ña ku ña tono ni a ni sa ka kua'a skua'a kue ra, tono ka'an sa'a kue cha skua'a kue, yee kua'a kue cha skua'a. Tatu skua'a kue ra, cha ra kuenta kani ra tu'un yo tono kai. Cha kue cha ka ra inka ra iin titsi tunto'o, vari ma ndatsa ra nu kuntsa'nu Stonchux ko ra. Ña ku ña ni ka'an tata Jesús yo. Cha tatsa'vi ya tono ña ku ña tsa'a ya kii yo. Tokua ku ndakani xoo lu tu'un yo. Tokua ku ndakani tu'un yo vari tono tu'un yo ra tu'un ña ndakani cha mee ya chun vi. Tu'un ña ntsa'a ya nu kue mee cha, kue cha profeta kacho. Profeta cha kue cha, cha ni katsi mee Stonchux nchika ku kue cha ndaa, cha ntsa'a ya tu'un ya. Cha kue cha ka ra ndasia'a kue cha ka tu'un yo nu ñuu Stonchux. Cha ni ntoo tuki ka nchaa tuki yo. Cha tatsa'vi ya. Cha yo ku ña kuntaa ino tono nchi ku ña kachi tu'un yo. Tono ku ña kacha ña nti'i kue tu'un ña ka nchaa yo ra kuntsaa kutuni no ña, tatu na chaa ino. Cha ra tu na ma nchaa tuku ino ra, sa ni nkuntaa tuku ino ra. Ta ña kuni mee Stonchux ku ña kuntaa ino tu'un yo. Sa ña ku ña ntsikava nchaa tu'un yo ra, mee ra ña kachi ku ña tatsa'vi ya. Tatsa'vi ya ka nchaa nti'a. Tatu ña saan koo ni ntsikava nchai. Cha ño ku tu'un ndaa. Cha ña ka ña ku tu'un ndaa yo ra, u'u sa na kuntaa ino ña. U'u sa na keta tu'un yo xino. Cha ña ku kue tu'un ndaa, tu'un sachi, tu'un va'a. Cha ña ka ra vasu iin tu'un ndaa, iin tu'un sachi vi, cha nu ka'an na ña ndasia'a na, ndasia'a na, ndasia'a na tu'un yo kue. Cha ra sandi ra taka iin ña ndaa vi, te ndai. Cha tono tu'un mee ya ra tu'un ndaa vi. Kanchai tono tsiniñu koi. Cha yo ra Sto yu na chinche yo tono kuntaa ino ña. Tatu kuni kue ni ka'vi tuku kue ni ña, ndanduku kue ni nu Biblia kue ni ra, kunche'e kue ni nu ña. Mateos capítulo 5, versículo 17 mancha 20. Yo ku nu ndakani mee ya tu'un ña ni kitsi ya ra ni kantsitsa ya ntsio nti'i ya tu'un ka vari tu'un mee ya vi. Cha tsa'a ña ku ña tono ma nkuu nduñu'u tu'un yo. Ni a vasu na ya'a andivi yo tsi ñuu nche'e yo te tu'un yo ra ma nduñu'i. Vasu ni saa kua ka ña lulu vi ra, ku kunketa nti'i tu'un ña ka nchaa yo. Kachi ya ntakani ya tu'un yo'o. Cha ñoo kuu xoo tu'un luu tono ña ntakani tono tsi ni kii vichi. Cha ntaa ni a tono ña kuiti luu ni vi. Kuiti luu ni vi, vasu mi tu'un ña kuu kuali yo'o na kunche ko na kacho. Cha ño'o kuu ña ka'nu kuu na kuntaa ino ña. Vari kua'a kue chaa yo'o ra kachi kue ra ña skua'a kue ra, kachi kue ra tsini kue ra. Te kue kantsitsa kue ra koo ra tu'un yo'o. Cha mee Sto'o Nchuxi ko ra, Sto'o Nchuxi kuu ya ni kitsi ya ra ntsio ya, ni kantsitsa ya tu'un yo'o. Kue ni kitsi ya xita ya nchi iin tu'un yo'o, kachi tu'un yo'o. Cha ña ntaa kuu kachi yu, kachi ya. Vasu ni a na ya'a andivi yo'o tsi ñu'u nche yo, cha ma ntoñu'u ni iin letra tu'un yo'o, ni a vasu ni saa kua ña lulu i ra, ma ntoñu'i, tsiniñu'a keta nti'a, kachi ya. Cha tu mee ya ni kachi saa, cha ñoo kuu ña ntoo nuu ntisa nti tu'u kue. Cha ni kachi ya ntakani tu'un yo'o. Tsiniñu'a ntasia'a kue ra tu'un yo'o, tono kaa tu'un yo'o. Ña ntaa kua yee nuu nchichi ka saa na kutuni no ña. Cho ra te saa ni ntee tuku kue ña no, ntee kue chaa tsini ka tuku tu'un yo'o. Ntaka tu'un ko ra, chi kuni a kachi a cha nu va'a ka isua. To ñoo kuu ña tsini ku sa'an saa na kuntaa ino tu'un yo'o. Cha ntaa kua tatsavi Sto'o Nchuxi vari tono vichi ra, ntii iin kii luu yo'o tono ntakani tu'un ya, ta una kii ntakani tu'un luu yo'o. Cha inka tu'un luu yo'o ku kuchaa so'o kue ni tu'un luu yo'o. Cha saa ni kuu ntane'e tuku kue ni a nuu YouTube ña kuu ña Evangelio Eterno, a kuchaa kue ni ña Mixteco Mixtepec, cha ika ku nteta tu'un luu yo'o, nuu ntakani tuku tu'un luu yo'o. Cha tu kua kuu kuchaa so'o kue ni a, nchi saa kuu ña ntakani tu'un na kacho. Ntakani tu'un yo'o vari ni kuntaa ini yu a tsiniñu'u ntakani. Tatu ni kuntaa ini yu a va'a tu'un yo'o nuu mee. Va'i nuu kue se'e. Va'i nuu ntisa nti tu'u kue nivi. Ña kuni kachi tono tsi ni kii vichi na kacho. Nuu kue kaa luu ña kumi ko yo'o, mee ra nkuu kachi ña va'i. Kaa yo'o ra va'i, ni xiso sachun mee ko ña. Tiempo vichi ra, nti'i so na kumi kue kaa yo'o. Cha nche'e na ña. Tatu nche'e na iin ña saa ña va'a tsi na, cha tatsavi Sto'o Nchuxi. Cha tu nche'e na iin ña kunku sia na inka tsio, nuu tsatu ka, cha nta'vi na. Cha tunto'o ka'nu ñayivi yo'o vichi kua, ña ka kuu ña ntane'e ka na. Va'a ka kuu so'o na tu'un va'a kuu ini na, va'a tsitu ini na chaa so'o na ña kue tu'un va'a. Va'i nuu na vari kue kuntaa ini na. Cho ra te ña ka ra, ña ka kuu ña kachi tu'un ya, ña ka kuu iin ichi ka'nu. Ña kunku na ra kuntoñu'u na iin kii. Cha saa ni kachi tuku tu'un Sto'o Nchuxi. Ña va'a yo'o ra, kachi na ña va'a vi. Cha ña va'a ka ra, kachi na ña va'a vi, kachi tu'un Sto'o Nchuxi. Tu'un luu ntakani yu ra, tu'un luu yo'o ra, tu'un va'a luu vi. Te kua'a na ra kachi na, tu'un va'a vi, ña tsana, ña sta'vi nivi vi keina. Na ku ka'nu ini Sto'o Nchuxi tsa'a na vari kue kuntaa ini na tu'un luu. Mera ña tsika inu Sto'o Nchuxi kua Sto'o Nchuxi na kuna xini na, na kuna ana na. Vari ña ntaa kua tono vatso'on ñayivi yo'o ra, vatsi nuu so ni nuu ñayivi yo'o. Ntakitsa iin kii ra nti'i tiempo. Tatu Sto'o Nchuxi kuu ya kachi ra kunko mancha. Ntisaa ni kue na chaa so'o tu'un yo'o, kunko na mancha, nii na, kua'nu na. Saa ra ntaki'in ña Sto'o Nchuxi. Cha tatsavi ya. Cha yee, tono yee nuu ñayivi yo'o ra tsino kua mee so na yucha, na yucha kue. Cha ntoñu'u na. Naa na. Cho ra tatu ma ntantuku na kantsitsa na tu'un ña kancha yo'o, cha na ra ma ntatsaa na nuu kuntsa no Sto'o Nchuxi. Koo na. Ntoñu'u na. Ñoo kuu iin tunto'o. Yee nuu kuu ña koo no nuu ñayivi yo'o. Cha tsa'a ña kuu ña ntakani tu'un luu yo'o. Cha tono kachi yu saa, tatu ntsi chaa so'o kue ni tu'un luu yo'o ra ka'vi kue ni a. Cha tatu kuni kue ni ntakatu'un ni nchi iin tu'un luu ña tsini kuni kue ni. Cha saa ni kuu chaa kue ni yo'o ra, na ntatu'un tuku ko tsa'a tu'un luu yo'o. Ñoo ni kuu iin tu'un luu ntakani tsi ni kii vichi. Cha kusii ini yu ntakani tu'un yo'o. Cha mee Tata Jesús koo tsi kue ni. Mee ya kuu Sto'o Nchuxi ko. Cha mee ya na chika va'a ntisa nti tu'u kue na ntsa tu'un yo'o nuu. Cha Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni ka ra na. Tatu mee ya kachi, cha na ntakita'an tuku ko una kii. Ntakani tuku iin tu'un luu kuchaa so'o ko. Ka ra Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni. Tata Jesús koo tsi kue ni, na ka'an tuku ko inka kii.